ܝܩܪܐ ܩܫܘ، ܟܐ ܡܩܠܐ ܬܪܝ، ܐܝܬ ܚܕ ܚܠܨܢ ܡܢ ܕܝܗ، ܒܥܝܢ ܡܚܙܬ ܕܐܟܝ، ܦܪ̈ܓܢܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܬܪܝ، ܐܙܚ ܕܐܟܝ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܘܫܡܘܬܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ. ܗܐ ܚܠ، ܡܢܝܢܐ ܬܪܝ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܦ ܐܘ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܡܐܠܦ ܠܗ، ܘܢ ܟܬܝܒܐ ܝܥܢܝ ܩܕܡ ܕܝܗ، ܘܢ ܥܒܝܕܐ ܠܗ ܩܕܡ ܩܪܘܒܐ ܕܝܢ ܘܟܐ، ܐܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܪܢܕܐ ܝܠܗ. ܡܫܪܢ ܡܢ ܐܠܦ ܗܠ ܬܘ. ܝܥܢܝ ܟܠ ܚܒܪܐ ܡܢ ܐܠܦ ܗܠ ܬܘ ܘܠܐ ܓܘ ܕܝܗ. ܐܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܟܣ ܓܢܝ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܪܢܕܐ ܝܠܗ ܩܕܡ ܩܪܘܒܐ، ܐܦ ܐܘ ܝܠܗ ܘܬܪܝ ܝܠܗ. ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܘܟ، ܗܐ. ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܘܟ، ܦܚܠܬܐ. ܐܝܘܬ ܐܠܝܦܐ ܝܠܗ، ܡܠܘܦܝܐ ܝܠܗ. ܗܐ، ܛܡܠܘܟ ܕܝܠܗ. ܘܠܕܐܗܐ، ܗܐ. ܡܠܦܬ ܐܢܐ ܝܠ̈ܐ، ܫܘܟܘ ܐܢܐ ܫܡܝܥܐ ܝܢܐ ܘܠܕܐܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܡܕܪܫܬܐ، ܘܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܗܐ. ܘܝܠܗ ܫܡܐ ܕܝܗ ܡܢܚܐ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܗܐ. ܫܡܐ ܕܡܪܝ ܕܢܚܐ. ܝܠܗ ܡܕܪܫܬܐ، ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܡܪܝ ܕܢܚܐ ܪܒܝܥܝܐ. ܐܝ، ܗܐ. ܝܐ ܕܝܠܘܟ ܡܚܝܪܬܢ ܚܕ ܓܒܐ، ܐܢ ܟܠܗ ܐܬܝ ܒܝܠ ܚܘܪܝ. ܠܐ، ܚܘܪܝ ܝܠܗ، ܘܡܓܢ ܝܠܗ ܚܠ، ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܒܝܠ ܛܠܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܝܠܗ ܒܣ ܘܛܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܗܠ ܕܝܡܪܝ ܛܠܘܟ، ܐܝ ܩܪܝܐ، ܘܟܬܒܐ، ܘܦܪܣܬܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܐܫܘܪܝܐ ܗܘ، ܠܫܢܐ ܐܫܘܪܝܐ. ܐܢܐ ܒܣ ܝܠܗ ܕܡܝ ܚܠ. ܗܪ ܚܘܪܝ ܝܠܗ ܘܟܡܐ ܕܝܠܗ ܫܩܠܢ. ܐܢܐ ܒܩܪܬܝ، ܐܟܡܐ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܝܠܗ ܓܝ، ܐܕܝܐ ܝܠܗ 20 ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ. 20 ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܝܠܗ ܒܩܪܝܐ، صف، ܝܥܢܝ class ܐܪܒܥܐ ܡܠܘܦܐ ܠܗ ܩܐܠܝ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ، ܐܢܐ ܠܐ، ܒܥܝܢ. ܡܓܢ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܟܘ ܓܪܐ ܠܐ ܫܩܠܢ ܐܚܘܢܘܟ، ܚܕ ܣܥܬ ܙܡܪܐ ܠܐ ܫܩܠܢ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܛܠܒܢ ܬܢܝ ܒܝܠ. ܫܪܦ ܡܐ ܝܚܠܦ. ܐܝ، ܛܠܒܐ. ܚܠ، ܐܘܐ ܛܠܒܐ ܝܠܗ. ܐܘܐ ܛܠܒܐ، ܐܦ ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܩܠܐ ܘܥܠܝܬܐ، ܝܠܗ ܒܘܬ ܥܕܬܐ ܘܐܘܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، تاريخ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܕܐܪܒܥܐ. ܕܐܪܒܥܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܕܐܪܒܥܐ ܚܠ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܕܐܪܒܥܐ، ܐܦ ܐܘܐ ܪܢܕܐ. ܪܢܕܐ ܝܥܢܝ ܚܒܝܛܐ ܝܠܗ، ܡܠܘܐܐ ܟܠܗ ܚܒܝܛܐ ܝܠܗ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܚܒܝܛܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܝܗ ܚܠ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܘܢ ܡܨܠܝ ܓܢ ܟܬܒܐ ܚܠ. ܐܢܐ ܟܠܝܗܝ ܘܢ ܡܨܠܝ ܓܢ ܟܬܒܐ. ܕܘܙ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܠܗ، ܗܐ، ܩܪܝ ܠܗ، ܫܩܠܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. ܗܐ، ܒܣ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ ܚܠ. ܝܥܢܝ ܕܘܙ. ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ، ܕܘܙ. ܝܦܢܗ ܣܢܩܢ ܠܗ. ܕܘܙ. ܘܝ ܚܠ. ܕܘܙ. ܘܝ ܚܠ، ܐܝ، ܘܢ ܟܬܝܒܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܥܢܝ ܟܣ ܓܢܝ. ܒܣ ܐܢܐ ܗܕܝܐ ܠܐ ܚܫܒܢ ܓܢܝ ܚܕ ܟܬܘܒܐ، ܟܐ ܚܫܒܢ ܓܢܝ ܚܕ ܝܠܘܦܐ ܘܗܘܢ ܒܠܝܦܐ ܚܠ. ܠܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ، ܐܚܢܝ ܒܥܝܚ ܢܝ ܩܕ ܡܠܬ ܕܝܢ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܒܥܝܚ ܢܝ ܗܕܟ ܟܬܒ̈ܐ، ܓܡ ܟܘ ܐܚܬܘܢ ܐܝܬܘܢ تاريخ ܛܠܝܢܝ ܬܓܝܐ ܕܐܢܐ ܐܬܝܠܗ ܐܬܝܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܬܫܥܝܬܐ ܛܠܐ. ܛܠܢ ܬܕܘܚܢܢ ܕܢܚܢܢ ܕܐܬܝ، ܕܩܪܝ ܠܗ، ܐܢܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܕܡܚܙܢܝ ܠܗ ܩܐ ܕܐܢܐ ܡܚܘܕܝ، ܩܪܢ ܠܗ ܓܘ ܚܕ website، ܩܪܢ ܠܗ ܓܘ، ܚܕ internet، ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܠܗ ܪܒܐ مهم. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ ܚܠ، ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܘܐܦ ܐܘܐ ܚܠ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ ܕܐܫܬܐ. ܐܦ ܐܘܐ ܪܢܕܐ، ܐܝܐ ܐܢܐ ܡܢ ܦܦܠܐ. ܐܢ ܒܥܝܬ ܡܚܙܢ ܠܘܟ. ܘܐܢܐ ܒܥܝܢ ܕܘܣܘܕܐ ܠܐ ܒܣ ܛܠܝܢܐ ܕܚܙܝܢ ܕܗܘܐ ܚܕ proof ܛܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ، ܐܢܐ ܟܠܗ ܣܘܪܝ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ ܝܠܗ. ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ، ܟܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܝܐ ܚܠ. نظام وترتيب ܟܠܗ. ܐܝܓܗ ܚܠ ܐܢܐ ܠܐ ܩܡ ܟܡܠܢ، ܝܥܢܝ، ܠܐ، ܗܘܢ ܚܙܢ ܠܗ ܓܢ ܟܬܒܐ. ܘܟܠܗ ܗܘܢ ܝܠܗ print ܘܗܕܟܐ ܗܘܠܗ ܠܐܟܐ. ܘܬܪܝ، ܗܐ، ܗܘܢ ܚܙܢ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܗܘܢ ܚܙܢ ܠܗ، ܗܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܐܘ ܕܫܒܥܐ ܚܠ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܫܒܥܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܐܘ ܕܫܒܥܐ. ܡܢܝܢܐ ܕܫܒܥܐ. ܕܘܣ ܝܠܗ. ܚܠ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ ܕܬܡܢܝܐ. ܕܘܣ ܝܠܗ. ܐܘܐ ܡܢܝܢܐ ܕܬܡܢܝܐ. ܐܘܐ ܐܦ ܐܘܐ ܪܢܕܐ، ܐܢܐ ܡܠܘܐܐ ܝܠܗ. ܡܠܘܐܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܣ ܓܢܝ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢܢܩܝܐ. ܝܐ، ܕܘܣ. ܝܐ ܚܠ. ܐܘܐ ܡܢܝܢܐ ܕܬܫܥܐ ܚܠ. ܐܘܐ ܡܢܝܢܐ ܕܬܫܥܐ. ܐܢܐ ܟܠܢ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ، ܘܟܐ ܗܘܐ ܡܢܝܢܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ ܕܬܫܥܐ. ܘܪܒܐ ܒܪܐ ܕܟܠ ܣܘܪܝܐ ܝܠܗ. ܐܠܐ ܐܢܐ ܟܡܐ ܡܠܘܐܐ، ܐܢܐ ܩܦܝܐ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܓܝ ܐܝܬ ܠܝ ܟܡܐ، ܘܠܫܢܐ ܩܘܪܝܐ ܓܝ. ܒܣ ܐܢܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܚܠ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ، ܐܘ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܝܐ ܚܠ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ ܕ10. ܡܢܝܢܐ ܕ10. 10، ܗܐ. ܗܐ، ܐܘܐ ܕ10 ܚܠ. ܘܪܒܐ، ܐܦ ܟܠ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܐܟܐ، ܠܐ ܬܪܬܝ ܡܚܙܢ ܠܗ ܪܒܐ، ܪܒܐ. ܗܐ. ܗܐ. ܠܐ، ܝܐ. ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܘܟ ܒܘܩܪܐ، ܐܠܐ ܕܐܢܐ، ܐܢܐ ܟܠܗ مقالات، ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܟܬܒܐ. ܗܐ. ܙܝܢ، ܝܐ ܚܠ. ܒܥܝܢ، ܡܨܝܬ ܐܢܐ ܡܚܙܬ ܠܝ ܐܘ keyboard؟ ܝܢ ܟܠ ܓܢܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܡܚܙܝ ܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܡܚܙܝ ܠܗ. ܕܡܚܙܝ ܠܗ ܝܢ ܟܠ ܚܕ. ܐܘܐ ܡܢܝܢܐ 11 ܝܠܗ. ܐܘܐ 11. ܐܘܐ 11 ܝܠܗ. ܘܐܘܐ ܡܢܝܢܐ